Аибашьра ҟалаанӡа Џьгьарда ақыҭаҿы аус ауан ахәышәтәырҭа. Араҟа 15-ҩык рҟынӡа ачымазцәа шьҭаҵаны ирхәышәтәыртә еиԥш алшара ыҟан. Аибашьра аан ахәышәтәырҭа ааха аиуит, уи нахыс ухы иаурхәартә иҟамлеит. Аҭыԥантәи аҳақьымцәа ацхыраара зҭахыз абри аамҭа зегьы уахгьы-ҽынгьы аҩны ирыдыркылон, арахь ааира злымшоз рыҩныҟа ирызнеиуан. Афельдшертә пункт аргыларазы ақыҭа иалҵыз ацхыраара ҟарҵеит. Иҟаҵан аԥхьатәи ашьаҿа. Аамҭа акыр цазаргьы, аҳәынҭқарра ацхыраарала иалыршахеит апункт ҿыц аргылара. Аибашьраан даара акыр аџьабаа збахьаз ахәышәтәырҭа аиҭашьақәыргылара уадаҩын азын ҿыц ирыбганы ихацдыркит. Даур Гәыргәлиа, нас Сергеи Багаԥшь иҷкәын Зураб ицхыраарала иҟаиҵаз аусмҩаԥгатәқәа даара ирацәоуп, иара убас Ҭенгиз Гырџьын, ақыҭа анхаҩцәа еидгыланы ирацәоуп иҳазыҟарҵаз аусқәа. Анаҩс ҳхала ҳшаҿыз аниба ҳдепутат Гәаланӡиа, республика аҟынтәи миллионки бжаки рҟынӡа афинанстә цхыраара ҳарҭартә еиԥш, иахьа уажәраанӡа иахьынӡааихьоу жәбоит, абарҭ аусмҩаԥгатәқәа зегьы мҩаԥган рыцхыраарала, аҳәынҭқар ицхыраарала. Иахьагьы, нас, иара ихаҭа ҳдепутат дҳадҵаалоит, иагу-иабзоу, ихатә харџьгьы ҳадиҵахьеит даара ирацәаны. Ақыҭа ахадареи ауааԥсыра иқәынхо ақыҭа рыхьӡала ҭабуп ҳәа раҳҳәоит аҳәынҭқарра аиҳабыра. Араҟа иҟоуп ф-уадак: адкыларҭа, апедиатриа, аинфекциатә ҟәша, ахаԥыцҟаҵарҭа уҳәа. Аҳақьымцәа ирҳәоит макьана ирыгу шыҟоу, аха ацхыраара роуп ҳәа ишгәыӷуа. Ҳара ҳзы ихадоу ианаамҭоу ацхыраара аҟаҵара, ахьаа ахҽра ауп, рҳәоит афельдшертә пункт аҿы аус зуа. Дара иазгәарҭоит уахгьы-ҽынгьы аус шыруа. Ҳара ҳамч зықәхо зегь ҟаҳҵоит, ҳамч зқәымхо ак ҟалар, ахәышәтәырҭақәа рахь иҳашьҭуеит, рҳәоит дара. Уажәраанӡа сара аҩны исыдыскылон 10 шықәса раахижьҭеи. Актәи апомощь, гәырҟаҵароума, капельницоума, џьара ацара вызов анҳауоума, иҳалшо ала. Очамчыра араион аҟынтәигьы иҳацхраауеит, ахәшәқәа ҳарҭоит, иҳагу рацәоуп, аха иҳарҭап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ауаа ҳадаҳкылартә еиԥш, актәи апомощь рзаҟаҳҵартә еиԥш, аӡәы ишьҭахь даҳмыргьежьыц, уахынлоума, ҽынлоума, иҳалшо ҟаҳҵоит, сҩызеи сареи ҳаидгыланы аус еицаҳуеит. Ҳа ҳҟан дҟалоит зубной техник Амиџьба, даалоит, дцалоит, ақыҭа дацхраауеит, уи даара ихадоу усуп, абыргцәа зцаӡом, рхаԥыц рыхьма, иҵыхтәума, абас ацхыраара уигьы ҟалоит ақыҭа аҟны. Асида Амиџьба илҳәоит иахьазы ауадақәа иҩнадыргыло амедицинатә маругақәа зегьы хаҭәаан ишрымам, аха иҟалап ҳәа ишгәыӷуа. Ҳагу рацәоуп, атахтақәа ҳамаӡам, ауаҩы дықәырианы акапельница ахьыҟалҵо, аҟәардәқәа ҳамаӡам, детски ани ахәҭақәа, абас игылоу астол хәыҷқәа реиԥш иҟоу, ахәшәк ахьықәуҵо уи ҳамам, астол дызхатәоу аҟам, ахолодильник хәшәык ахьҭаҳҵо ҳамаӡам, аха иҳарҳәеит, обещание ҳарҭеит, ҳшәыцхраауеит ҳәа. Абас ала Џьгьарда ақыҭа анхацәа уажәшьҭарнахыс ирымоуп алшара рқыҭа иалымҵӡакәа рхьаа ахҽразы. Фатима Гергиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.